Welcome back to Sengha Tangten. Prayer and Thanksgiving program ekta manu karne ahi ase. Moikhan sob manu jani ase ki the pioneer, the first president of ENPO, moikhan laga Opu Powang. Tai ke bosti manu, tai la citizens manu khan pra receive kora and prayer program ekta manu karne aji itu updates lo karne ahi ase de koina janai di ase. Heading olop apni khan ke enika highlight kuri dibo. Thanksgiving program in honor of a visionary leader, Shri Puwang Konyak, the first president TMPO or ENPO, chairman steering committee and talk team member ENPO statehood demand, and for his foundational roles and unwavering commitment leading to the historic MOA and FND with the Government of India and Government of Nagaland koi kena itu opor te program ekta loi kena prayer time ekta lobole ase. To moikhan eki logore program te saina jabo. Yate kobole bishi ase ki moikhan ENPO la first president hi ase niki or KU te president lead kuri kena tate hi ase niki bhabna kurisile. Bosti pra shuru kuri kena jai ja din te student leader pra shuru kuri kena bishi kam kora bi moikhan aji yate pongji kena hunibole pari ase. Especially bosti manu khan bhabna kora la din ekta ase ki enika bhal thaka time te enika bhal din aha to itu time te bhal ba tai karne pray kora time loa to bishi dangor blessing, and especially ENPO manu khan opor te as a first leader, first lead kuri kena organize kuri kena shuru hua tai la road jaga te khorai kena aji blessing mana la din ekta ase. Aru itu la blessing pra moikhan sob jaga te tai thaki kene shuru hoi ja la cheez ekta hua karne sob ENPO manu khan ke itu pra peace ekta and itu la program through pra moikhan sob ke blessing pabole hope kuribo. Anyway, moikhan program te eki logore sai kena jabo. Good morning. Ani ima tangten huma obi pa ega program jinga ela sai pe be alam ke bada thank you. La hogang ako ma yung ganda thank you ka ega ni mai kom da ganga ta hetai ni chala chala mai ba gang han ba ni ku bu kon do. Proverbs chapter 19, verse 21 me le daga. Many are the plans in person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Leba cha dai bu. Ani ega program gang le ma. Kom phaya hogang ma. Kom program mai lak chinga. Invoking the presence of God, Deacon Board, han bakunang. La ubi ba pai be halam da mong mai nang. I also thank the media fraternity for coming and for being a part of this program. Thank you. Hogo mot ling la pai ma achievement si mai ma taibu, changi mai ma sabu. Ngwe hai bi taibu na pai. Igu bi. Ani kom ima saiba reason ga ya kom phaya tangte nyubu khanyak. Mister Puang Konyak, hoga, hogan, raong la, hoga ling mo chu lili, haga do koma, first. Thank you, sir. Nanga tem hang baling la pai be, on behalf of everybody who is benefited by your work, President, Senga Tangten Students Union Arhang Dobu, President, Kumjing Area Students Union, President, Tizit Mills Association, President, Konyak Union, Aming Hoya Chatmangaya Konyak Tribal Organization, KTO, Yaman. Hapai ma ho convener, Tangyan, India, Myanmar, and Arunachal Pradesh. Hapai ma hoga convener, Konyak Wanchu. Konyak ama Chainyek Naulam. Aga cha cha King ba haku association ma convener, Konyak Wanchu, Arunachal Pradesh. Hapai ma hoga president, the Tuensang Mon Public Organization, raong la. Hapai ka cham cham lang wale. Ho president hang la lam pai ma wale hoga. He became the chairman of the steering committee of statehood demand for the Eastern Nagaland. Kom hoga nga ani tak pe FNDA herang ni nga kom statehood demand hang man. Haga demand ku first chairman steering committee. Hoga halapai la ngai bu. Raong la, he was also an MLA, member of Legislative Assembly and advisor to the government of Nagaland. Hoga, in his lifetime, Hoga lingba social activities, hang aba political activities lili ma, ko ma ngan ngan ba success ya, ko ma yo ngan tai. Anpon nau ilak, Mister Honcha, Chairman, Village Council. Chairperson, daula, yang da, mangsam ko la pai ba, first TMPO President, ENPO, Siri Puwang. Tangte nyu pu khanyak wi la nyuil tam la pe, chala chala mong mai ba welcome ka i tam nang. Hoga ling man wa chu lili e ke hekim, e ko be ya. Haga nyu wa, puang sa mo ila, obi la man phung ka i pe. Hale ko be ya, hu nyu pu ching ba, yung ngan ba mo ma la la ka thu pu. Yung ngan te yop la ka thu pu. Hoga ga ya, tangte tan lan sa ta la, ko do pha la, yop pha. Tangten kom ma ka ya. Hogan chata, ne hogan chata la, kom ba. Tan lu ko chu la, ya phao la, yom nang la, inying la. O kam han nying la, ling pe. Ne nyi nyu bu ching ya, ne nyi ham kha, yang la. Um ma ka la ya ko bi, tangten nung he lak pa ching la. Ne nyi pa ya rok pa ta chala chala mong mai la. Ne nyi ya ka ma, cha ma yong la, tangten ta, ne nyi chan hu ong pha la, nying la. Sa ke kin ba tam na. Acha na gu no le na. Ni ya. Tangten cha ta la rak cha la. Yo pa ham pak la ti ta na. Ku ni ta pa hing ho yung anang e ma tu. Ve. Ku pe la ne ni yo pa la. E ka ta e kin ma tam nang. Have Hem Amai Cha Loklak, Baptist Youth in charge, Associate Pastor. Long rap den jing me pu pai nau, au chak phong ying e pa pu min, pu wang man pa lung nau mai min, pang mong hem pu min ye. Pu yu sa yu ju me pu yan, wi pa soi hong yak me ya hong. Jat te ti pu wang hi nyu te, teman ne pon ya na. Moi hai man tam pa ka wang, min yong ha. Nang sang a ling pu tui me, chung pu pai nau hong li. Ale kam mai ngai pa se, yung wan pa te yo pe ta na. Jat te ti pu wang hi nyu, jing la wa ang tam pa. Hami wang nyap ya pan me pu, nang kan yong nong jam lau pu wa. Jat yam li yong lang ngau wa wang, Israel na ka jing ne. Sukari pai lam lai sai chan, jong ku pai nau kem lak ching ne. Eni nang tem min yong pa nang, jong ku pai nau la ne. Mui hai man tam pa ka wang, min yong ha. Nang sang en ling pu tui me, jong ku pai nau hong li. Ale kam mai ngai pa se, yung wan pa te yo pe ka nga. Jat te ti pu wang hi nyu, jing la wa ang tam pa. Si nyau yem li wang sam ma pu, me trong wo ri wi pa me jong, tu mui pa nga jong pu pai nau, pa me sai nyu ki la. Nang nga wang wai ngai pu a le, a kui e nang te pon hai wau. Wang pen ko ngui chin la wang pa, chang chung pai nau ching ne. Mui hai man tam pa ka wang, min yong ha. Tang leng ling ku tui me jong pai nau hong li. Alekam mai ngai pa se, wan pa te yo pe kana, chate ti buang hi nyu, chilawa ang tam pa. Koma ka ye, development ching ale, sa pa rang ai le, wisu le. Kha mani kan kan la le ni chi ma lap le, wisu le nga ya bu rang pa te. Development ching pa wei kong mi. Dang le, mama ho lam ho li, tiem te la pe ka men, ma ka tak la ka ha kai, hi king. Ni ma pu le, IM mu chi, KM mu chi. Dang le, KU mu chi. Tuensang Mon mu chi. La la mi an pa. Mani khanda ba pa nuang te chon la chon la. Ining lo ta ra hoi. Ila rau lai le ham ni pa. Meeting moi le. Sap to le ta ni kya. Bu mai nong meeting mi ya. Ta ni kya ani ya. Haga KM mu ngoi ya pi. IM mu ngoi ya pi. Dang le. Tuensang Mon mu ngoi ya pi. Le ko ma ning le. Ne te cho kaya man jing ala, ko man ni chun chu ma, ko nu to pe. Nang la, te la hamya pu a, gang ngui pe tai. Homa tem qualification ne he tai. Ha university ma, ho ha degree la ma ni le pe he tai. Ada ko bia, banyang lala anya, ENPO, TNPO le la, ging la. Ani nang chumpa, pan makanga, holia komai khai bungan la. Ela rawa nang lagai, hamya niango. La, tangtien ko me injing la, pan la, ani en na ta, tila tila, manong pa kupi. Achingala, neta kaya man chingala. Ni chukuta, sai nu mo nei le le, ka ma ya ya te ka, tangtien te, nang ye ka mo gong ma ta kai. Ne ka a tangtien te, a tha pi gong nga gong nga te nga si. Nang a holam cha pu nga si. Tangtien ma. Aya wa, ani aming che me ye pi nying na, tangtien shu sha pai na jing na, nang a ani. Yo pa an pak. La ate ko. Le ege ina. Any tree that hopes to produce abundant, delicious fruit must have a strong root system to nourish that tree. Li kayang, rang la haga ko ju mai hu, ra ko, hole khala mai be be, haga analogy cha, English analogy haga. Pan tak. Hunyu ka ai se la, hopa ka ai se ta la la kha tham la, mai haga lang bu. Nya e gang ka pra ka, ham kha ka mala ya, ham ngo chong ya kha ya ka tim he cho ba thang ba ga cham ngo tai. Ha ya ya la, area kom ka, area ka mi se la. Tangtien ka mi se la hamya la, ani e ching long da. Mai ma ba man hong, man me a hong bu cha. O ta le phik la. Ko nyak ching ning sa ko me yo te man gu bi, ani bi ning ba han pa ko le la ba. Tangtien hung da, man mai la, bai bi ching la, chala chala mong mai pe. Laung lan tan lu khu chu pha, laung la, nam man man ni, ni yao ni yao te ba nga lak se ta ani. Mui man yu tu phao, e ba ka, ho ka nga e ta nang. E ga han pak ga ya, ho yo le ha tak pa, ko ma tak pu. Apu ho me mat kap la mang pu, apa ho me mat kap la mang pu. Ko me mat ngo kap pai, ni ani ma alam, alam ma ali bu ai. La ko me kim bu ai, e ning pa he yo. Pu su. Alo yi che tinyi nang. Chamo nang wo ya, chamo nang wo ya pe ya. Tinyi o nang hu pa ne meng ya poi. He ke chat heli ma sau san tui ling a pe po. Nang ayen ma ya ang atam po, ling pa kawang ta men yong pa. Rom aphong pan ma nyi aleng tat ma. Awe wang lam lam nang, iye yak ye ngai pa wang lam lam dau. Kawang sing po, hayang a nyam li po phai, awe wang lam lam ma tui ling nang. Lingpu pa hayang a pang nyu ha a sei jing na mui man a yong. Cha lon pu a nyei, wang a ngui pu ngo lak. Tau khei, wang lam lam pa e, kawang te phan a pha pu phei, wang lam lam pu tui ling lak, wong pong yang. Ha da wa, kawang a chau pa ngau, ngo nang. Yang bu pa, yang ke yan pum. Sok ge, wi chi te ku pha chao li ile, na te e chik pi hingu, thang lu cha kim la tai ga. Ani ge ye, nang ku yong hai li chu tan chi yong hai. Ma ni ni chu ku na ka hung hamya man. Hayo to kunyi henchik la lak chinga le, bichi postman ma yong hai le ebi itang na. Hai, la la nang pa. Kuam sahapa, aming lai na jun bak ani kap ma. Hukung chingalan ta ling ba, muhiman. Kuli li lai ma tangten phai nau ta, haga ratu pha ila yop pa, nyui pu. Hama, sa phanting la, ani ya pa, tangten kangsan. Tangten pu men o gui pa, ai tem le, pai pen le king pa. Au long chai hong, au pang ka, au long no nyai. Ni po phang pa hak chuk au man nom. A chai nok chai, pai pen hi king pu. Chala, chala kong. Mai pe, apang non. Ni a, au yo pon, a chai nok chai. Ni a, au long nyai ming lai le ngan po. A chai po, Union President, tangten Union ka ji bet. Wala ka au yo pon le chamat. Nok ko kung pe, o king pe, le gak pe, ka nu ka pa, thang ni. Ba gang lang pa, apang non. He gang ka chi piang e, ching ka a thang. Chala chala mai. Ani gai, kuna om, kangsan ma pu men om ti kwan hang plama, pa tan nan chala chala. Mong mai pe, akan pa ma gong te ka, chunu e bi ngai. Program chon ba main reason haga te Shri Pohwang Konyak hota chahan ba koi. Ening ba program kim lok lo cha cha ka ta ka ole ni yak pa ta. Kangsan om ta chala mong mai la pe, la la cha kom pa ya. Mitia, Mister Tenglem, rang ya. Tenglem pa le te pu. Nagaland me India ma a chao ga. Kem pa ka au ka ko pu. Ani e kom phai om le ya te. Nanga Konyak khela ka rang pu. Nanga manyu ni chu len pa pa hat pang ma. Obi ling la pai la pe. Naka nanga nyu obi ko la tai la pe. Haka nyu kem pa mong mai la pan pu. Na chu ba la me ya man tai. Hale ko be ani Nagaland na chon ngan tai. Haya wa, ani e ka tangten ma. Na om rok pa ta. Chala chala mong mai la pe. Rang na te ya. Man hong ba ko pe. Nyu ani pini ha mai yo na te ya. Yo pe to pa ka ya tam pe. Aming na ma kim pa ka yen. Thu pu. Tangten nung ma. Pu pu kina ka nung pu pu ya. Ko ani u Delhi mai. Ko apa ta panchin, laman pa, hago hosa ta pu gang, laman nan deyang, apu apa, apa achai, kai gang su sai la, ami ngai phong ling na ya ku ya wa, halaman ka o laman nan deyang, halaman la song pu arang pa ta ku ya la ye king chai e. Rako, 1942 ma pu, pa kanya ka, 1960 ma lai hem ta pa pa chat ko. Hama tem education ho mai ta kai ku ye. Haga rang la lai man mane, hale ko be ya. Aming nam e pe ya la, haga nyu ko ya pa. Khali ko le ya ang. Ha chinga la cha ai ko ma, ani e la cha tai ko. Acha nok mai am kim pali ki man, tangten pa ma. Pu mai nok ma cho cho la ya ma nam. Li ke man. Ama ching kang sun me mo ling le a pala me sulong paching li len. Acha si paching o tu tai. Rako acha kui lin na ham pa. Khum gang li nga. Pong boi li nga. Tangte nung ma khang e. Kuna wa ma. Ko thok kura kali na ham ma nam. Li le pelam. Ya man te ga. Chale chale mong kap pu ku ya. Acha agan ma. Yo pu ma rong, yo pu mi hi te ko obi tu la pe. Nam chinga ke yo peng nak pan. Nam chinga yo pam te pe ku ye. Ha kang teman rong ku oi. Raung le. Ho kang a ku ye ka ma Union President nai rang tu pu. To a chinga li Student Union form a rang la pu ma ko ta Vice President ko pu. Napa ku ye. Ko ta ta mo su ku hu pe pu. Vice President ko pu ra ba ma ngot ling la pai pu. Ko kang la wa ni te la me. Yang la. Nyam kha nyam kha kwa nga. Na wam ka ding pa ni. Yu ni sa kha. Ila to a ching yu lam sa ni. Tangten mo ko ni. Sa ko. La mai le pe ngo. Sa pu sa la che pro sin na ko ya pu. La mo chu ka chu li le kim pe le nga pai la le ya ma le. Lai hem te pa lu ku lai nga mo no. Class anga mate long no tan. 1966 ma ole su ti gang pu ku ya. Tam lo ru khang e. Ra ko phawam pai la ko kap. Ko ga long hu ba cha gan mate ku cha ya. Tang te na la man rang pu. Lai no pa pu e ka cha che tai nai. Man ko. E ma ni. Le ko e ya. Thung ka ka ma cho ba chos. La ko kap pa pa pu. La gang la cha hi ani le ha ma ma ale pu. Lai chinu kha chipu a. Ela rau purai. Na lo kui nam ta aming pa. Hola ngam. Nam na khanya pa hai cha nu pa kha. Aming kom cha cha ta song sei ma ya ya ra man. Gang chipu le ma gang po me le bung pe. Chingi lang phung ni. Hogang a lai ham ta pau le pu. Tangten phe kai kung pau pe man dang e, ra ko pe. Ti ha pa pu a em gang le a pa hang na tam lo pa. Aga lai nu a pau kha o la le pu. Ra ba lai nu le pau pu cha. E phai ma. O le. Ma gang pong ko me le bung pe. Long ma mun pung khang kui chu pa mo ngan. A ming pu ma mang pu a. Pa ya ko pa ke. Hai mo re ngu. A cha pan lai ko ba. Tem ma, tem chi ngai ko long ma mu ne pung ai. O kha ku e chu ba ha ga. Te lep le nu ra te re yang. Ha ko ha phai na pa. Khung bung a chan chong am pa pu. Pa lo chan chong am le bung pu. Ga si phom gong lai ma than ham pa ning ngi. Iyo ku cha wan hai nang. Chu me ga bung pu. Phai ya ma, po sa na ma. A yu man sa mik ngu la e pu tu rong. He hau pha wa cha ban tha. E le bung pe. A ko chan chong am rai me le te re ngo a ni ha ga nyu ga. O ko tai le o ko pan le bung pe me ha ga o ko nu pe me. Ha nying pu chu de gan pan. Ngom me ya la kong po. A le pa ka ai pu ta la na na ta te la ai. A pu a pa ma gai bung phai. Lai li ti ma nai. Ra ko be a cha ha la ta li. E pa ka a nu hom pe ku nam ta a ming pa ka a. Tang ten phai na wa. Gang po kham the la. Gang po he rok. Rang ko sa ku mi ni le khong la ni. Ni ka. Tet ko he rok. Rang ko tang ten nok to khong pu. Rang ko tang ten nok ko tet pi kham ma. Ha ga ma. Tang ten nok te. Gang po he mai pa pan ngo pa ni a la pa. Gang po kham the ni nu pe thai a. Jing a li gang po he yo lai he mai ya man cha. Yung gan gang po he kap. La ra ya man cha. Chinglong ha sen te mai le. Ra pa tha ma thu gang po kham the ta nok khong thu ra ko. Ha ni phok ra ko rang ta ga. Pa nyu ja mong mo pu a. Ching kha ta e sa kha gang po lu ma rai. Gang pho gan chu lo ha li sam pa nyu so. Pu ngo cha tran ko. Ele no pu gang po tu. A pu ta ya me. Pu hung ho cha tran ko yo la a le lin pu. Kham ham biang ho. Pa chik tan cha ba phai ma chi ne gang po le lai pu. Na li yan le lum ching du. Na tha man le o pu sa ka gu ham pe. Lap cha ma ki o nyu sa. Long khun pang cha ma pa so nang nya chu gem. Le nyu kan ma gang ha lak cham ko e yu. Cham gai phi rong a po. Lai ra po kham lai ra po. Ra ko ho yo mai pe la a cha. Hai mo nu ma le tai. Tang te na lin gan pa kham. Ha chi nga la a chai ya. A ming a pu a pa ma ga ya. Hai sai ka pai ma. O le pang po ma. Chele chele le ga. A ni ga ya ga he tai kom to. La la po ching he tai. Kat o me gung. A gu pa mo me sai. Ka ko talan na ma pu ka e he king. Chi phai pa, mon phai pa, tang phai pa, chan phai pa, chiku phai pa. Pu ka cha he king talan na ma. Hang ho ya ga ya, ito. Ra ko be. A cha pu ka ya mi li tu man ga. Kanya cha che a ni che ta ya. Ha ma ching nyu ko. Talan na. Hala la, nam su ti le chu ta na lai na mi ya. Nok ma yam ga yam pai la. Ha ga ba la ra pe me. Ha ga ba la ra pe me. La. E la lam hai. Pu ka tim choi. Hala ta e. Pu ka hai te pu, pu su gan gu, tang ta nu ma tai. Gang su gang ra, gang sa sa tok sa bang, tem ba ma pu ka pe ching pu. E ma kang han ling la la pau le ya pu rang pa ta. E me le te yu pu, tang te nyu sa. Sa ko lo ko a. Pu mai nok ka. O bi la cham le pai pe. Cham le pai tu. Ha chang a. Tang ten ching tam ta. Tang ten ching long ta. A cha ma te la ko mong mo man te. A cha ma te la kui mong mai long ya pe. Tang ten pha cha ta ma o le yo pe. A ni e ya ko ni su ko lo ko e. Yang a yo pe. Ha chang a la a cha ya. Tang ten na ma un ko nga ti song pe yang ku ya. He ni le song pa man thang. Na ma u tan pa nau sa a ni. Jat asat. Ama Nagaland chinga. Moling paile tim phang pa paila pe. Acha. Nam to hua pe ega. Iya pe man tai. Hale ko be. Ko rau te ga. Hapai ma. Ngai ni hap ni mong ha ka gong ma pe. Mini ko nyak sai tu. Ngai ni ENPO meeting la ai. Ngai ni pe assembly ma Nagaland assembly ma pasar ngai. La tai ba haga aram tega. Ape me kuya. Ni cho ko to hatam me brai. TMPO nang te ma phom bu, ni na phom bu lam brai. Ra ba ku ka kim pe bu. Acha e kom phai ya. Ingle media pai le ya te ho ta ka kim pe bu, ho ka kim pa ngai ra bu. Kim ba haga nyu ngan tu. Kim bu tat bu. Haya ya la. Hale ya ne le ko te mi khrap na me anang kha te bu. Naga khanya ka. Kom na ya le ya 1993. Ma ka ho kung gang pu ku ya. Ega TMPO former pu ga. Hale gang kha le o ga ma ne ko to. Ni so ku Konyak te yong ga. Ani ima saiba, tang te nang ma saiba khanya ka yo ta. Tem ka, na pu ka, na chang man, nang ling pai man. Nanga iri jana kom ho yo ta inspiration cha. Ku tamba jinga, let us thank you. In the context of the FNTA, let us thank the present and the past office bearers of the ENPO. They have worked really hard. They have given their time, effort. I'm sure they've spent their money in making the journey of FNTA successful so far. Let us also thank all the tribal leaders of the Eastern Nagaland. And plus, let us not forget the general public who have contributed in so many ways to today. Let us be happy that we have achieved this. And in doing so, let us thank once again the tribal leaders and the general public as well, equally. Komoyoa, let us also thank the government of Nagaland, led by Doctor Neiphiu Rio, for their contribution and, of course, whatever they have done in making this great MOA successful. Let us thank the government of India, led by the Prime Minister, Narendra Modi ji, and the Home Minister as well. Continue, let us thank people, all the officers in Delhi, Nagaland, in Eastern area, everybody who were a part of this historic agreement. Ringi hadama aidim ayong kimyanga manhei awi pai se wang iya. Moi laga naam tu Powang ase. Aru etu ami hini mata nohoi etu. Ami laga grandfather, grandmother khan aru khandan manu khan jama hoi kena poila laga hisab te niyam kuri kena tai khan ami laga naam dise. Aru ami 1942 te jonom kora manu ase. Etu ama bosti ase. Aru bosti laga naam tu Sengha Tangten. Bosti te household tu 300 opor te ase. Aru population bi 3000 opor te ase. Etu bosti pra ami MLA te bi five times ami ke elect korise. Ami ENPO te kam kuri kena ahise, 12 sal kuri kena ahise. Aru aji FNT laga Government of India pra etu declare kora nimite ama bosti council khushi pai kena ami ke tai khan khushi poa bi dikhai dibo aru prarthana kuri dibo. Ekbar ahibo lage koa para aji ahi kena ama bosti council aru bosti manu khan public khan sob jama hoi kena ami ke thanks dia aji etu laga meeting thakise. Etu nimite ama bosti council aru ama bosti manu public khan logote ami bishi khushi poa laga kotha etu bi janai di ase. Aru ama bosti manu para bi khali ami ekla nohoi, ENPO leaders khan kiman ase etu khan logote bi khushi poa laga kotha aji etu bishi janai dise. Aru center phale Prime Minister of India Narendra Modi ji aru Union Home Minister Amit Shah ji aru Nagaland te Doctor Neiphiu Rio aru tai laga cabinet aru Naga officers aru Naga public leader kiman ase etu khan logote khushi poa laga kotha bi ama bosti manu khan etu janai thakise. Etu nimite aji meeting bhal para loise. Ami khan ENPO leader khan kiman ase, etu khan understanding te bhal para etu kineka manage kuri kena loi jabo, etu laga kam lobo lage. Misa misu para etu kunba kunba para CID kuri kena jhagara kuribo dibo aru kiba hobo, etu tu thik nohobo koi kena ama bosti council khan tu ami khan leader khan logote aji apni iman sal, iman din kam kuri aha tu aji guti dhurise. Aru etu ENPO manu bilak para bhal ke use kuribo lage, aru bhal para etu loi jabo lage. Aru eight tribes public kun kun jaga te undeveloped bi ase, aru youth ENPO area te kiman youth ase, etu khan bi bhal ke loi jai kena development tu thik thak hobo lage koi kena ama bosti council khane ami logote etu advice di thakise. Etu karne ami khan ENPO manu khan, ENPO leader khan kiman jon ase, ami khan ekjon ekjon logote mon mili kena etu laga kam tu loi kena jaile ama area, ama district etu develop hoi jabo. Mili kuri kena etu kam tu thik para loi jaile etu bhal hobo koi kena ami etu janai di ase.